بیاین. بیاین دیگه، بیاین. واسطه بخوره. ما تو علف میاره، ما چرا من می‌زنی؟ ها؟ دهن خور وا می‌کنی، چرا؟ ها، جور باشی گیپک، اشتنی؟ السلام علیکم گیلک، اشتنی؟ جور باشی، سلامت باشی، دیگه چی گپایه؟ سلامت باشی. چه کار می‌کنی؟ کجا بدی گیپک؟ میگم به سرا بیدم، هیچی مادر ما گفت که برو، برار تو گریه می‌کنه، شیر خشک هم نمی‌خوره، شیر سینه. گفت که برو کمی شیر خشک پیدا کو، شیر گو میگم پیدا کو، بیا بخوره. آها، مادر تو شیر خشک نمی‌خوره، تو بیامدی که اینجا شیر گو بدیم. اما تو گیلک نشه‌ای؟ چرا؟ برار، مادر مه شیر نمی‌خوره، برار خورد مه می‌خوره شیر گو. انالی مادر میگو برو کمی شیر پیدا کو بیا، خاطر یک سر گریه می‌کنه. خو یک سر گریه می‌کنه، البته که گودری ننه تونه یا پیار تونه که ما به تو شیر گو و شیر گوسفند بدیم. ما چون اول گیلک شیر میدی به ما، خاطر برار من خیلی گریه می‌کنه. که فروشی یا مفته؟ مفته، اول پولم نیه. گیلک چیته کدی؟ تو مفته، من اینجا با من خلیفه من بیایه اینجا سلت کنه، من از اینجا بیرون کنه، خو چه کار کنم؟ من باید به خلیفه خود چی بگم؟ من بگم بیامدم شیره بدم خیرات؟ نه، به خلیفه خود بگو یک بشکه شیر پیش ما چپه شده. خب میگه کو جا چپگی چی؟ جا چپگیو. جا چپگیو. بگو خوشاد ریختو. یا چه سر بیستی؟ بده. مرد! فقط میگی بچه نانی منه. با خدا اگه بزنی، اگه یه نانی برو. بابا، چه دیگه، فقط خسور منی که دیگه گریه می‌کنی. لیلا خور بسا. چی بدم؟ شیر بدی. مثل بی‌بی من خور به خوی میندازه که مدام من به بوم میگه خدا بیامرزه، می‌گفت که به مه تنباکو بده که قلیون بکشم. برو برو، تو خود لیلا خور بسا نکن. ها؟ تا که ندی من نمیرم. به خدا تو را اونجا بزنم که مثل نمی گواه که کار نکنه. مرد! آها، مرده، مرده. بله، چی؟ بله، چی؟ ای پس تو میارسی که غیرت تو رو ندارم، اگه تو رو از سر خود بالا می‌کردم می‌زدم هم دنگ میجی. برو به رد کار خو، برو گلم، برو. او چی، بده، چرا من می‌زنی؟ چرا من شیر بدم تو خیرات؟ بده پولا خور. آره خب پول ندارم، از کجا بیارم؟ پولا مادر تو به تو بداده، باز میری خرج می‌کنی، باز میایی میگی خیرات بده. برو. من اگه من رفتم، تو با هرچی، همی تو در سرا ر که من می‌کنم. ها؟ این در سرا یا گودری؟ هرچی هست، گودری، در سرا، در خودشون، هرچی هست. انا سی کو، سگ خلیفه کیش‌کیش می‌کنم یا نه؟ بیا بیا بیا. کچ کچ کچ. بیا بیا، گیپکه بخور بده. کوچ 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 کوچ. به خدا شیر نمیدی، صبر کو برو در سرا همسایا. به خدا اگه گیلاس خیر میدی، شو خیر الله نون که میکده، برار ما گشنگی بمرده. کینه خاله؟ بله خاله. کینی تو؟ میگم کجیر، پیار کجیر هست به سرا؟ نه خاله، برفته به صحرا. چی مستی؟ هیچی خاله، من آمدم از برای شیر، میگم یک 7-8 کیلو شیری بده. تو کی هستی؟ ما گیپکو. 7-8 کیلو شیر می چه کار کنی؟ به چی می؟ برار خورد مه به خاطر گشنایه. خو از دکون لبنیاتی وا کدی؟ نه خاله، خاطر شما گودری داره. 7-8 کیلو شیر با برار خورد خو می ببری؟ بله. خب به چی مکو؟ به یک پیاله سیر میشه، تو 7-8 کیلو چه کار می‌کنی؟ خب پول هم نداره، خاطر من میگم او 7-8 کیلو 3-4 روزی بره. کم به 7-8 کیلو، همی تو کاری بکو که ماما نوروز مر طلاق ده، برو به رد کار خو. خب چرا؟ این ماما نوروز به شما چی کار داره؟ حالا تو شیر مفته می؟ بله. برو ننه جو، برو، برو، برو. ایشتو روزی شده، در سرای که برو، شیر، برو، برو. خو ننه تو نمیگی 1 کیلو یا نیم کیلو، تو 7-8 کیلو می، من کجا بیارم 7-8 کیلو؟ باز ماما نوروز همی تو خبر شو که مو سر مر پاک می‌کنه، میره به رد کار خو، من چه کار کنم؟ خب 5 کیلو هم نداری؟ هیچی نداریم. تو 7-8 کیلو می، 5 کیلو. خب هیچی نداره. دل درده که من دارم کی داره، رخ زرده دارم کی داره، رخ زرده که من داره، تمام. السلام علیکم کجیر. خیلی دی به خیریتی؟ اشتنی، خوبی؟ شکر، چی گپایه؟ میگم کجیر، اشته مدرسی بی‌خیریه. اشته، چری؟ 4 کیلو شیر به برار من نداد، برار من دیگه گشنایه. او بابا برو، شیرا ر بیافتی که منی به تو کله گنده. تو به بونی برار خو برو به سرا همسایا، سرا قوم خیشا شیر بستو ببر، اقراری کرده به تا محلا گلاس پنی بیا به خود خود بفروش. اوا فکر می‌کنی من خبر نمیشو؟ خاک به کله گنده تو شه گیپک. به کجا مر دیدی؟ های های، به من دروغ میگی، به من دروغ میگی، میری سرا همسایا. کی؟ به کجا مر بدیدی؟ گردن من بد باشه، اون رو تو دیدو. به کجا؟ به تا محلی بالاتر، تا محلی بالاتر می‌بری شیرا ر می‌فروشی. خب چه کار می‌کدو؟ ها؟ چرا تو خود دروغ میگی؟ تو نه، تو گیپک تو راست خو بگو، تو چرا میری شیرا ر می‌فروشی به بونی برار خو؟ من شیرا نمی‌فروشم. نه دیگه، به خدا من دیگه حرف میگو، نگو. به برار خو میدم. باز تو چرا آدم پیش خو میری به همسایه میگی؟ اگه من به هم همسایه نگفتم که گیپک شیرا می‌فروشه. میگی؟ تو با نگی، خوبه؟ خوبه. دیگه به کسی نگی. خود تو دیگه برو، در سرا ما، بری چی ما خودی تو گپ می‌زنم. ها. ها. اول که مادر تو بیخیره، بگه برو. مادر من خو خوب کاری کرده نداده، من به جای مادر خو می‌بودم یک چکه شیر به تو نمی‌دم. اگه دیگه دیدم تو به تا منطقه اسم من بد کردی. خب بد می‌کنی، تو چرا شیرا می‌بری می‌فروشی؟ بدیدی؟ ها. به کجا دیدی؟ وخش مادر تو. به کجا دیدی؟ ها. به تقلی بالاتر می‌فروشی. مدام اسم من بد می‌کنی؟ خب تو نبر، نفروش، چرا من بد کنم؟ من کی فروختم؟ هر دفعه از همسایه می‌ستونی، می‌بری، می‌فروشی. بدیدی؟ ها. ما از کی ستوندم؟ از هم همسایه بستوندی. از مادر تو که نستوندم. خب مادر ما به تو شیر نمیده. تو هی خاک به رنگ تو شه، لکوکای داغ تو بی‌عقل بگیره. بکا گیری دفعه آخیر تونه، ما دیدم به تو پیاز ریزه می‌کنم، تو همو ضربه گاوری باکنی. ببخش، برو، خوبه. دگه نبینم. خوبه، خوبه، خوبه. واویلا که ایلو چکیه برادر اسلام. السلام علیکم ابا. ایشتنی؟ بخیر، سلامت؟ بوشکه به دست تونه، خیریت باشه. آدمی به 10 سرا همسایه برفتم یک چکه شیر بورم به برار خو، کسی نمیده، میگه مفته نمیده کسی. 1 روپه پول به خونه به خدا پیدا نمیشه. شیر بی؟ ها. در سراها برفتی که مفته شیر بستونی یا؟ ها. خب بخر گیپک جو، کیلو 20، 25 روپیه. می‌فهمم، 1 روپه پول به تو میگم به خونه نیه. آها، اقتصاد ضعیف ها؟ راسونی گیپک جو، پول نداری که شیر خشک به برار خو بخری، میری از در سراها شیر گو میستونی. خو گیپک جو، سیکو تو، بخشش باشه، ما گوداری نداریم، گو نداریم مثلا شیر بده ما بیام شیر به تو بدم. می‌فهمی دیگه که ما نه گو داریم نی هم گوداری. یک کار کن، اگه امر خدمتی هست ما به خدمت تو هستم. یک روز یک کار کنم. چیکار کنم مثلا؟ پول 1 کیلو شیری بده، خاطر برار مه گوشنه، دم سرا همسایا نمیشه برم، نمیدن. آدمی در 40، 50 سرا برم. خیر باشه گیپک جو، مشکل نداره، من پول 1 کیلو شیری به تو میدم، در سرا دیگه نرو. خب. برای که دیگه برانی 50 روپیه بگیر. از ما 50 بگیر، برو به خو 1 کیلو شیر بخر. دل جان. سیه، اصلا 50 به شیر بخر. خب. دیگه امر خدمتی نیه؟ بخیر بشی، دعا بکن، برو بخیر بری. جان شما جوره؟ تیار هستین؟ شکر. خیریته؟ چه کار می‌کنی؟ والله به رد همی کار غریبی‌ها گمم، چیکار کنم؟ نگو، پس مه از شما پرسون کنم، همو وظیفه بچه خو پیش بری چیکار میشه؟ چه وظیفه بچه خو؟ همی وظیفه گیپکه. واقعا کسب بی‌سرماییه، خوب عایدات هم داره، خوب تربیه دادی. ماما نوروز، اصلا گپ به شما معلوم است که شما چی میگین؟ کسب بی‌سرمایه، خوب بزو یاد دادی، چی یاد دادم؟ به مفت بستو، به پول بفروش. خلاصه با تو بگم نورالله، بچه تو میره به در سرا همسایه‌ها شیر جمع می‌کنه، میره به تا محله میفروشه. بچی من به دم سرا همسایه‌ها میایه شیر جمع می‌کنه می‌بره؟ ها، می‌فروشه. بابا برو خو. ایشتره که من خبر ندارم؟ امی امروز تو بیامده در سرا ما پیش مادر کجیر، گفته کمک شیری بده که برار مه گوشنه. مادر کجیر هم گفته چند کیلو شیر می؟ گفته 7، 8 کیلو شیر ما. بازم می‌رسه میگه چنگ سرک داره 6 دقیقه می‌کشه، گلاس 5 روپه. یعنی گلاس 5 روپه. یعنی شما با چشما خو بدیدین؟ بله یا، تو چی مثل دیدم. اما خوب کسبیه، کسب بی‌سرمایه. شما حالا میگی ماما نوروز، اصلا من خبر ندارم از این گپ. مدام کسب بچه خو پیش بری بیتره. پس سلام به بچه تو گیپک. دلم می‌خواست برای تو خود را فدایی کنم، به خاطر عاطفه چه سر به تو نوایی کنم. دلم می‌خواست. ایشتنی رمضان؟ جان جور؟ خیریت؟ تیار استی؟ جان جور؟ سلامتی. خیریت. بوشکا ر هم به خودی شیرا نه. کار چی میگی؟ بوشکا ر هم لکه به خودی شیرا نه. خیلی شیرا خوردم، بوشکا ر خوردم. بوشکا ر به دکان بردم، بیایه اونی بیا ورده ببره. خب برار جو، شما شیرا خور میارین، به هفته هفته بوشکا ر نمیاین نمیبرین، گناه منم به در سرا شما بیارم. مرد بوشکا خالی خو میای یا نه؟ حالا با ایته شو، حالا با ایته شو. یاره گیلک. های های. های های، رمضان، اینا سیکو، به سال نیم کیلو شیر نمیفروشی، میای اینا جمع می‌کنی، جمع می‌کنی، نی پول به ما میاری نی هم شیر. 1 ماه میشه تو تصفیه حساب کردی. به جوان، مال که زمستونه روز 30، 40 کیلو شیر و لبنیات و ماست و پنیر و اینا رو میفروشیم. به تموز به 150، 200 کیلو می‌رسه. ما را اگه به پیش چهار تا حق همسایه بگی میگه البته اینا تا شوم به دکون خو مگس رم میدن. خو اگه مگس رم نمیدی، خو خود خو رم میدی، خو چرا پس پول نمیاری؟ خو خلیفه گفت پول بیاره. به در سرا ما. کجا بیام؟ برو به دکون، برو پیار ما به دکونه، تو شیرا ر به سرا می. ای، از اینی ما پیاده برم، بایسکل مه باز پنچری می‌خوره. گیلک، داده حساب داریم شما به دم دکون داریم. به در سرا چی مرگ مفاجاته که ما به تو بدم؟ ها؟ چی مرگ؟ خلیفی تو به تو گفتک برو به در سرا نه برو یا به دم دکون؟ ها دیگه، چی گفتک؟ ای گیلک جو. به در دفتر، برو به دم دکون اینا. ما به چینگ سرک برم، از اینگا تا چینگ سرک به 3 مو نمی‌رسم. سیکو که تن بی‌غیرتی، به تو گفته برو به دم دکون حساب کتاب حالا کن. که خور بخورم. تو به خاطر که راه تو نزدیک شه بیامدی به در سرا، نه؟ بخورم که کم خور. ها. نه، از حساب ایته. پول. از حساب پول، حساب کتاب به کتابچه نوشته، برو به دکون، سیکو، پیار من حساب کتاب شما بکنه، چند طلبی، بوشکا خور ورده ببره. بابا، به پیار چه میگم؟ میگم هیچ جون. خب از پول نیه، به ایبر ایبر شده. ما 2 سال خودی خلیفی تو قرارداد داریم، دری پیو تا حال یک ما بمونده به بالی ما. ای چه یالا کرد من، برو برات. برو به دم دکون دیگه، به در سرا نیا که به خلیفی تو میگم، میگم هر دم او ری می‌کنی میایه، به دم سرا میایه. چی فرق می‌کنه تو بر جا ببینم؟ گیلک، کتابچه به دیکونه، حساب کتابا به دیکونه. من سرا به تو چی بدم؟ عقل کمال تو به کجایه؟ به ته شکم تو. وای، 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 ای تا تنبل که تو بودی.